Bele ene kirlik ma bi kerdê kerd nême, weş barbe tu wes reis. Bele zerre more la, ser reis de. Çok kalabalık. Bele heywan jî de. Bele tamamen heywan. Zaf, zaf, zaf girewt. Yok televîzyon ha. Sire bu tamamen heywan. Babasına giyene. Zaten asker gibi poşete. Aşma. Mayda da gana orayı. Ola ola falan. Erdem, Necdet, to se ken? Hol a. Hol a. Ya da öyle. Kadir abi, kısım var. Ya vallahi kısmı var ya, bak, ben onu bak. Lazım, alın var, anlamayacağım. Ayıp. Valla. Xalê Ahmed, Amerîka çiya çiçî yo? Aruz vejî. Amul ağa se ken? Aro xesene mi onu? Hayır. Efendim. Dayı, se ken? Vallahi oğlan falan ya. Allah tüydü ya. Allah tu ra razî bo. Allah muheqeq tu ra. Başka ne var? Kula ray. Ekrem Kuro. Kula baş a. Gil ha, giyar ha, bu. Zeyî mi? Kalhamon. Ti çi mi de bu? Ma dawarun ya. Daha dawar. Ti çi mi de? Ay, ay, ay. Alo. Bebe, limon sana. Zeyî mi? Ali. Te yeşil sana. Ne uğraşım ben? Tamam. Çi bî çiçî? Hocam, belkî çi bî çiçî nême? Çiçî boş, ne bakasın? Allah Allah. Aruş maruş ya çin bî? No, no, no. Ke wendin, ke zerre wendin, wellahî. Memleketê Urfa çi bî çi? Koy, şey ne bi? Diye Kızılbaş da. He, he, Kızılbaş diye. La pişman. La, la pitim sene ardemendim da. Ey dünya, kitabî. Tek tu baro, tek tu baro. Kurban arî. Ha, arada yok hacı, arada yok hacı. Hadi ya. Böyle git, git abi. Ne vatiş şuna bir tane de, ne vatiş. Vay da kana, ey, ola. Ola, ola falan. Ey, diyeme var, zey, Xal Hüseyin se ker, Xal Hüseyin? Degre. Degre. Ti von, çift no tek. Baş. Nameyê çi beno? Hayır, aslında. Silev, silev. Yok, yok, yok. Elif, Ümit Mustafa nameyê İbrahim. La wele ez von awo nibiba nameyê Ramazan bu. Awaz mı? Ahmet Ramazan şi süler ya. Var ya. Keti gol. Ey. La. Lola, lola, o. Ay, dalay mîlî. Lola, o. Ay, bega, lola, o. Ay, pîr tu nîvêş na were. Lola, lola, were, lola. Were lola, were lola, were lola, were lo, derdo la, o. Allah şoy zaman mor sumor. Heyran, heyran. Were lola, were lola, were lola, zerre mare, ma de, şimdi defekti koy, o. Koyri, koyri vecmiş. Hemen Sêr ben, ez zon, Mehmet Sêr ben. Sêr o, va, sêr mi ne koyma içine? Eyb la, la, zaramar gelek ma. Ya zaramar ağır meslek. Ey, ma da da kana orayı. Ela işte ben oğlan falan. Gel, gel, Kızılbaş yok, kalma Kızılbaş yok, Kızılbaş yok. Lakin neyse, göç kız seyler seni, seyler sabah seyir ya. Seyler komu? Seyda bo cix bo cix şime. Lê seba sey ala sey ya. O şekat 10 saet ilmi. Nesine bu. Şu şeytan. Şu şeytan ya. Her şeye maydanoz oluyor, biliyorsun. Lanetli. Vallahi şeytana pabucu bile ters gidiyor. Öyle. İnanıyorsun. Bu çok paradır ha, bu. Ha, Allah'ın cebinden para. Wela enke vajî. Enke vajî Allah mole di ezber de ola. Ey, ne ne sali. Ey, elhamdülillah. Ya. Vaj mare to var to. Biz gel. Aman, aman. Vaj. Vaj. Buna da var. Niye kalabalık? Vaj. Hadi kalk. Vaj bir. Xalet min girgir nêde vajî wa. Ewel diran ma zaf werte wella. Pîto, se ken? Pîto zor. Vay zor. Baş, baş. Ha. Mera pêra xebatî ma ne. Pêra xebatî. Mayda takana orayı. Mela ma ey bizêki hela bin şip kazık top kerde. Kerdin, soba se kerdin. Ya, ya, ya. Hala ağzıma soruyor mu ya? Ya, dökaror habra. Altı zımızda ben ser da. Ya, ila izmon azgırlık sabah. Var da, de, var da, izmon azgırlık sabah. Var da. Ha, var da, var da. Hele, hele. Mat Allah seni, wala var da. Ey, dayı, oğlum. Çar qat nay var. Daha da bir hayvan. Dayê kone wez qîtek bo, ya, vay tu wez da, yo. Wezna zon bo, e, o, e, o, e, o, e, te wezna oy. Say te wezna kulu. Axa wara, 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 wa, wara, warda, ey. Ya wara, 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 wa, wara, Fatma oy. Dayê kore wez xijik bo, ya, way te wezna, yo. Wela mi mesela ra çîni zanayne, wela te wezna, yo. Axa wara, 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 wa, wara, war gidî. Saat Meşgul ki binci vay. Hayda, xo rê wêzo. Ay, ay. Yalnız sana kalma sırtılacak ki simalini tu çi baş geldi. Ay. Herikeke, herikeke. Bebe bizim Salim tiz yok dedi. Ana, qîtek tu da qîtek ne ben? Ey, ben qîtek mi dedi, çin abi? Ey, wulay. Ha. Salih Helen, wan zaf cara mamun. Ali tiz yok yani. Çir, çir, çir. Ey, gale bak lan. Kuş konmuş da ziyaretin başına. Ah, dilo, dilo, dilo olacak. Bir kuş konmuş da ziyaretin başına. Ah, dilo, dilo, dilo olacak. Döner döner kendi başına. Dın dın olacak. Dilerim ki sen de benim gibi olasın kader. İsterim ki sen de Allah'tan bulasın. Her dile, dile, dile ez qurban. Ha? Rahmetli o, rahmetli o. Dayê roc axono, tanî dono. Dayê roc axono, tanî dono. Dewelemin ê derd girono. Yaşa Xalê Ehmo. Dayê bayê verde cayra dono. Saet baş mı kardeşim, saet baş mı? Dewelemin ê hedere mi. Biraz kazık oldu da onu. Dayê va dayka caylo, veznê binî bî. Ax, va dê kaseyo, veznê binî bî. Ax, va meşa koyo, vez bibinî bî. Saat baş, saat bozo. La Ali caytır çiğ. Dayê va kaka cigera, va, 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 la çevi zona, va, va, va. Valla wa bine atina dake Heyderi, lazime tu bu. Babuni ben gebe ver, yeni kayonu bu. Hay. Hadi bir gavursun. Haydi de kana var ya. Ha, burası ya. Wali, da werdelal, ha werdelal, ha werdelal, ti delal la o. Ay. Da werdelal, ha werdelal, ha werdelal, ha werdelal, ti delal. Mare delal qurban, min ê dingo zewac xweş a. Azerî. Selam aleykum. Aleykum selam. Rahmetullahi berekatuhu. Masana kırram. Delalî la o. Mare dela qurba, min ê dingo çem û çemê mişirî wînî. Da werdelal, ha werdelal, ha werdelal, kuro ti delalî. Werê dina qurban bidê, o zozan xoşa. Ala koçerî. Erê mine Ahmet kurê lawê, penî xanê Dewiya. Were mine dingo, mine Ahmet kurê lawê, penî xanê dikin gazî. Saeta te xweş be, îmê ser. Saeta te xweş be, nar îmê cine be. Saet baş, fazla. Tilla şey, tore, vay, sekin. Ne ala, meyve, zeyna. Ha. Hin çiçim de kon. Ey, bak abi. Way to baş. Elhamdulillah, baş. Ama qîmet yavaş yavaş. Sen sıbaş sarı. Ey, bu sefer. Valla, kusuman baş. Ey, way to se kena? Vallahi oğlum. Valla maşî, ez ana çok tüp hebo bir ben bezi vakîn beş. Öyle her şey var. Eyüp on, Edmund vajin, ay. Öyle diye bu, şima kaynıyor, ne diyor? Wala xor zaf zulum kena. Baş. Şu var ya, aşk olsun. Ama böyle bir, şu var ya, bir. Ara sıra ya. Alayım. Çiğ, çiğ. Dayê to baş. Murat baş. Xalî amo se kenî, baş, baş. Ziya. Ha? Ziya, iyi selam biliyorum. Ha, Süleyman selam, ne hatırlıyor? Selamun aleykum. Aleykum selam, rahmetullah, berekatuhu, ama selam. Alemî. Bizi o arminiş ma se ke. Baş. Baş. Dikkat et. Sağ ol. Hastane? Savaşın mülk bon ya. Valla maşî, cîr, Mehmet Şikiri ya Mevlüt Ayn. Hanifî, Mehmet Dad Aleyh. Mala ma war, va nê nê ez mewlid da. Va mewlid çina? Mala şîrî boy tu. Ma ra bawer la. Ha, ma ro. Ha, la ma ra bare, ferq nêkeno. La ke wate. Çok ferq. Wate ne fa helal heram qalê. Merkez. Ha, ha. Ma ronişt. Ma ronişt vaz mewlid wona. Nêvajna çi ser qelebe. Ma pat pat, ne lîr ne cinî, ma nî heme çêr têna. Dest derg kerd çi we day Mehmed Amêr. Da bide meh wend wend, demek yo ca weş weş şilaqay. Gişta oturan ola kerd, meh vindîya. Ey va kedîyesiz, boğazsız oteca. Kede diye idin esa. Ey va mülaqat bu amca. Kedîyesiz boğazsız oteca. Vay, vay, tamam, baba. Devam gel, ma var işte ya. Mevlüt, tamam, ma Şeker oğlu. Ama, ay, ayız boş. La. Kara çiçek. La, Ülke ma. Aa, kever var la. Valla bir ama bak, cinik bir ama bak hele ya. La, kêf ama sebeta ma. Sana pandara ka. Kêf ama sebeta ma. Weş nîya ya. O leyşi, leyşi İsmail dima. Wala sağ başı. O da ma leyşi abi Hacı Döreş baba. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya Rahim, gelen gel manzara ala seni mustaqim. Bütün rakımın manzara فهم غافلون. قال أكثرهم فهم لا يؤمنون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم ولا يؤمنون. O İsmail Rasa, İsmail Rasa. O İsmail Rasa, yavaş şu halkı konuş. Bak. Ya, birbirine Allah rahmet eylesin. Hacı Bey baba, çin abi İsmail, çin nêben, çin nêben. La ola baba, sen diye şiir atayım. Haydi lan. La selam aleyküm, baba, ne zaman, ne zaman. Ey usta, bavê to weş. Hol falan, ola bavê ma. Dayı. Bavê şu. Dayı, dayı. Dayı anamı. Şima kete zewcî? Şima timê vay nîyadî, ma ca ser roşno. Şu let, şu let. Ama çi? Bir ara ruş böyle. Siz buyur ha. De buyur, buyur. Metî, buyur, Metî. Metî. Emin, Emin. Merhaba. Yaşlı. Emin, ne batla baş Emin. Emin, ne sen bu işini yaptın? Evet Emin. O mi dî daşta heye de, îza bir dikon, o yüzden de teber alın dertew. O mi encera tu niye men, o mi va data jî sekin tile de, merhaba tu. O mi ver ay destet, örnek ez, mi dî o onay ki. Şit ki tebera gêra, tu var poşet ya zarar. O zarar mi dî şit dereya poşet tu, va xal Mehmed Emîn ya tu sekin. Örnek ez poşet xwar verde uya. Ay, nêsekin va va ti, her bon ser çina. Ay, eyvallah. Ma bon ser daşten, onun men ma nöbet uca tepiştin. Daşt ame demek ma dî, yê pîzeyê ma veşa. Cêr palas ar nêrdin to, nî vay palas tira bî. Mi palas tira girewt, va her bon ser çine, her. Nî va, vaj, tu her lêr ke. Ne, dina pîzeyê mi bile veşa, nî va, lem va, mi ti gay devin. Va, Dad Mehmed, tu her lêr kerda? Va her bon ser çine, her. Va her mer. Her bon ser çine, her. Lele va tu ça lêr kerd? Lele va ez von her bon ser çine. Ênî nişir mi tira derra. Lele von oğul verra, mi va wele mi verra nêda. Her mi va tu her kura lêr kerd? Lele va her bon ser çine, her. Yê çiqas va mi va tu ça lêr ke, yê çiqas va mi va tu çi de. En son ey va se? En son va lere va heywan va va. Ne va lere va ne va tala ke heywan va. Mi ca verda. Ene, ene. Yo roj cêra kuçey ma viyeno. Pî mi Allah rahmet û vera ew. Rast. Lere va. Ome merhaba. Hele ma o köpek, şima o kuçen acı şin sana şi. Hele ma dela ma ki sipê dim yerde. Tamam, ne, ne. Ay, baba. Sek, Murat, Murat. Ankara. Niweşi bide, niweşi bide Ankara. Hayır, hayır. Vallahi, vallahi, çok ışık alsın. Vazo çamura guma. Aya tîp vat. Tabî, erebe pîrlîk his havalî ya, pî vura. Havalî. Selam, va bo sine varana lele. Va varana. Halbuki hava ayaz. Bir tikemel cobrede va niye varana? Van ke amen. Allah. Sek va va ke endî bidi. Ma Reşat ino, Reşat ino, ma Reşat esker. Ma berd ve berd bin çira raşke, bin goza ra ma raşke şi esker, ma ageray. Ma meşî ke pêrî roniştî. Allah rahmet, wey zû rahmet, da Cuma zû rahmet. Da Cuma de ma oca çay kot a ronay. Salî va Cima va çay kot. Serdnak, meriko sis roniştî gena. Salî, Cuma va va. Ê wela va Cima wela ti gaymen ez nîwen wa. Hani sis roniştî gena. Ere va wela Cima, wen te zanine, wen te zanine Reşatê me. Ez qurbanê embazo bo, ez heyranê tertîbo bo. Ez qurbanê mektubo bo, Reşatê me. Ez qurbanê postaxono bo, bêkesê me. Ma Reşatê me, qeytanê me, yewtenê me. Mend zamo tezkere girewt, me nara Reşat daway zewac nîyo. Zewac ser hepto êrê şarê şîn xelê çînay. Yew hêgay Hecî Xelê bi, Sulê ew zelinde. Şîn şîna se kerd, qey pî tra hês nîbû. Va bo mi gî xwu de gijekî kerd û va daway zewac kerd naray. Abi qala o kısım hali to se. Wala kerd, wala to. Ber ser mantık. Emîne. Şiya, Mahir. Mahir, Mahir, Mahir. Hadi madem ama tepkime bunu tani bunu. Sen ne? Tu bu de ki. Mahir, Mahir. Ziya çawir, Ziya, Ziya. Ziya, hayır. Ah, tahta bak. Ziya batin, Ziya batin. Neler ne ettin Mahir? Muhammed Ertuğrul Kaptan. Tu vat kilit da fek dînû zîyê pîyer. He. Nek vat mehê mi, hindî bena qalî. Ya. Asla kesin qalî bena. Git öt fek dîne ke, sen de başla. Valla çırak ustayı geçer abi. Sen söyle. Ben Mahmut Sarı Kürt mü ki? Halî hema xayî? Ala ra bilo. Hadi yani benim gibi. Valla geçti de biraz da farklı kanım var. Ya valla ala var. Ala var da tî ber tu da, şu montu ne bileyim. Öyle siz de biraz da farklı. Hadi kalıp var. Ya öyle kalıp var, ma tikî çi bû? Kışta tu da canı çın o. Akıl baha. Boçuk moçuk to da kursa. Fî lêrkê, he? Bon erra ber bîyar ward kî, bu hoynî birra. Ha, bin arı. Valla rast iki kaç kalmışız yıl bileyim de. Bakar var ya tu bileyim de. Biraz bu hava var. İyi, ben. Kırma bana hay birindar be, birindar be. Bize kurban veren vahayım ne beş be, tavaro be. Debrîn dar be, vayem, vayem. Bize kurban ben avlamê mi talebê mekteba be.